Caan ṭha, caan sunglawi in petu kan Pathian a hmin sunglawi seh. Tuizingah Pathian in lam in hruai i, Kohhran sungkua zarhkhat sung kan tlanlennak, kan vahsuk sonak ah Pathian in ṭha bikin lam in hruai lawng si lo. Tuizingah misual rundam i kan Bawipa a thawhsalnak ni, ni sunglawi si. Tuisun hi ziang ruangah Pathian kan bia tuisun ni kherah Pathian kan bia kan thangṭhat a si le, Sunday a si ruangah, leitlun dan i calendar i zungpit ni a si ruangah a si lo, Jesuh Khrih a thawhsalnak ruangah a si. Tuisun ni ah cui thawhsalnak nun a neitu pawl in amah thosal Pathian bia in kan tikcu caan kan hmang leh sal thei. Hiti vekin tuizing caan khalah Pathian in caan ṭha in pek ruang khalah kan Pathian a hmin sunglawi sinsin seh. Thlacamnak kan nei kei, kan fale te nauhak Sunday School, Jerding thawn kan khan, kan class kan ṭhen a leh sal ding thlacamnak kan nei ta pei. Cungnung bik kan Pa, kan Pathian na hmin thianghlim kan lo thangṭhat a si. Biaktlak Pathian, thangṭhatlak Pathian nangmah lawng na si. Tuizing caan khalah zaangfahnak luangliam, duhdawtnak maksak le na ṭhatnak ruangah Bawipa cemral le siatral loin na fale hiti zat tuisun ni tiang kan nun in kil veng i, in kilkhawi i, damcahnak le malsawmnak phun zakip thawi lam in hruai ruangah kan lungawi na hmin kan lo thangṭhat a si. Tui dinhmun kan thlen theinak hi Bawipa na ngilneihnak, na zaangfahnak, a luangliammi na ṭhatnak ruangah a si. Tuisun caan khalah Bawipa kan Pathian, hi hmunah ra in nangmah kan lo biak tikah, nangmah kan lo biak ding i in hnaihnok theitu thil hmuahhmuah nangin in ṭhiatbalsak thlu aw. A caan ah kan thinharnak, kan khuaruahharnak le Bawipa a caan ah kan taksa ṭonṭaihnak, Bawipa kan damlonak maw, lenglam ihsin thil Bawipa kan Pathian a thlengmi ruangah siseh, sunglam i nunnak buainak ruah a phunphun Bawipa hnaihnok theitu thinkim hmuahhmuah cu nangmah in in ṭhiatbalsak thlu in, Tuihsun ah Bawipa kan thinlung takin kan nunnak, kan ngaihtuahnak, kan taksa zate nangmah lo bia ih nangmah kan lo thangṭhat ih na thu kan zir. Tuihsun nangmah kan lo sunloih theinak dingah nangmah lala in na Thlarau Thianghlim in kan zatein in bawm leh sal aw. Dam lomi hnenah damcahnak in pe in, Bawipa kan Pathian, thinharmi hnenah in hnem in le kan ṭul dan vek cio in Bawipa na fale pakhat cio hnenah nang rung phuang suak leh sal aw. Tuah hi kan fale tete Sunday School nauhak tla zirh ding an si. Bawipa, a zirhtu ding hi na fale zate tlunah siseh, a zirhtu ding hi kan fale zate tlun khalah siseh, Bawipa nangmah in malza sawm in thutak theihnak ah, nangmah theihnak ah nikhat hnu nikhat ṭhang lian ih Bawipa kan Pathian ke an kar vivo theinak dingah thla kan cam a si. Tuihsun ah kannih kan beiseimi hi Bawipa thil dang a si lo, nangmah theihnak ih pitling le Khrih bangnak ih ṭhang lian ding hi Bawipa na tumtahmi le tuihsun caan ah kan thlacammi khal a si. In hruai aw, kan caan tang laimi zate na kut sung hlan in rundamtu Jesuh hmin thla kan cam, Pathian. Amen. Ngah lo maw? Oh. A ngah maw, ngah lo so? Oh, okay, okay. Okay. Asile, tuzing Rom cabu zirnak kha kan rak sunzom sal ding ih bung 1nak kha kan rak ṭheh zo te. Bung 1nak kan rak ṭheh zo. Tuzing hi kan stick sung ih kan zir dingmi kha technology a phunphun bang awk lonak ruangah hitawk ah hin a ra lang thei lo ih tuzing ah note kan timlammi kha screen ah ka lo hmuh thei lo ding ih, asinain Bible ah kan rak zoh ke, khatin kan rak zir ding ti kha kan run sawm aw duh si. Tuzing cu bung 2nak kan zir ding ih bung 2 kan zir hlanah bung 1 sung ta kha a tawinak in kan rak zoh a si le cu Paul ih cibai buknak cang 1 ihsin kan rak hmu ih, cibai buknak le cun khatawk ah Paul in Thuthang ṭha timi cu ziang a si timi Thuthang ṭha simfiangnak a nei. Thuthang ṭha cu cang 5 sung tiangah cang 1 ihsin cang 5 lamah simfiangnak a nei ih, cuih si in cang 7, cang 8 lamah cun Rom khua ih a ummi zumtu pawl kha ziangtin a ko, maw Bible in ziangtin a ko timi a kawhdan simmi pawl kha kan rak hmu ih, cuih sin cang 8 lam ihsi in kan zoh a si le kan hmuhmi cu cang 14 lam, cang 13 lam tiangah Rom khua ih Paul thlen a duhzia, cutawkah Rom zumtu pawl hnen ih va tlawn a duhnak san cu a va thlen tikah thlarau thilpek an hnenah Pathian ih thlarau thilpek a pekmi hmangin tuah ṭhatawknak, thazaang pek awknak neih dingah khan a si ih, cuti vekin Paul in thazaang a pek vekin annih khal in thazaang an rak pek ve ding kha Paul ih a beiseimi a si. Curuangah zumtu pawl khawmawknak, pumkhawmawknak timi rengreng cu thusimtu lawng ih thusim rero si loin zumtu pawlkom awknak ah thusim caan a um ding, hlasak caan a um ding ih pakhat le pakhat pawlkom awknak, fellowship, thazaang peknak a si ruangah tuihsun ah Pathian in a kohhran hi ziangtivekin cahnak thar in pe, ziangtivekin pakhat le pakhat in tung ding a si ti le cu bang aw lo cio ih Pathian ih tuah theinak, tuah thei hleicenak, thlarau thilpek in pekmi pawl kha kan hmannak ding hmun hi kohhran ah hin a si. Curuangah Pathian in thlarau thilpek hi in pek tikah kan duh le hman, duh lo le hman lo, hmang thei thei hmang, hmang thei lo lo cu poi lo ti vek a si lo. Kan zate kan hman tengteng dingah thlarau thilpek in pe. Cucu khuitawkah kan hmang ding ti le kohhran hi thlarau thilpek kan zate kan neihmi kha hmannak hmun khal a si. Cucu Paul in pakhat le pakhat a pian a hlan thlarau lam thazaang pe aw ih rah ṭha an lakah Jentail pawl hnen ih rah ṭha a rah vekin Rom zumtu pawl hnenah rah ṭha rah ding kha a beisei. Cuticun zumtu ziang a si, thliarh thleidan awknak lakah Judah pawl lak le Jentail pawl lakah kannih Jentail, nannih Jentail, kannih Judah timi thleidan awknak a ummi pawl lakah lungrual tei, rem aw tei an um ih zumtu a cak le cak lomi kha lungrual tei ke an kartlang theinak ding kha Paul in tumtahmi kha a si. Curuangah cuih kohhran pawl cu a saher ih thla a camsak ih thlacamnak ah a thei ringring ih Pathian hmai le minung hmai khalah hi thla ka lo camsak nak cu i theihpitu cu amah Pathian a si, tiah Paul hin a rak sim si. Cun cang 16 ihsin cang 17 lam kan rak zoh a si le cu hitawk ih Pathian ih dingfelnak le a tim kha Rom cabu ih hitawk ah ih a run simmi Thuthang ṭha timi kha fiang tein a run sim. Thuthang ṭha cu ka zahpi lo, ziangahtile a zumtui pawl hrangah Pathian huham, Pathian thiltihtheinak, a zumtui pawl hrangah rundam conak kha a si, tiah a rak sim ih, curuangah Paul hin Thuthang ṭha dang a nei lo ih, Thuthang ṭha a neih sun cu Khrih ih Thuthang ṭha, Jesuh Khrih ih Thuthang ṭha lawng kha a si. I Baibal sungah khin Thuthang ṭha timi hi phun thum phun li lai kan hmu. Lalram Thuthang ṭha maw? Cuihsin Thupuan sungah kumkhua Thuthang ṭha, cuihsin hinah Khrih ih Thuthang ṭha a si lo le zaangfahnak Thuthang ṭha, Thuthang ṭha a phunphun kha Baibal ah hin kan hmu ih, asinain tuisan ah kannih ih Thuthang ṭha phuan ding kan neihmi umsun pakhatte cu Lalram Thuthang ṭha khal a si lo, catuan Thuthang ṭha khal a si lo ih, zaangfahnak Thuthang ṭha, Khrih ih Thuthang ṭha lawng kha si. Curuangah apostol pawl rengreng kha Tirhthlah sung kan zoh a si le thudang an nei lo. Thuthang ṭha phuan ding dang an nei lo, an nei lo kan ti tikah an thei lo si loin Thuthang ṭha dang kentelmi an nei lo ih thinglamtah ih khenbetmi Jesuh Khrih Thuthang ṭha siar lo rengreng Thuthang ken dingmi dang an nei lo. Kan Pathian hmin sunglawi seh. Cuih Thuthang cu hi leilung tlun ih a ṭul bikmi khal a si. Cuih Thuthang lawng hi kan sinak, kan tluksiatnak hnu ih kan khawlohnak zate rem theitu, tidam theitu hmuahhmuah cu thil dang a si lo, Khrih ih Thuthang ṭha thotho a si. Sunglawi nasa ih Korin sungah kan rak zoh a si le Korin cu kan theih cia bangin kohhran buai, kohhran tisa an si ih, Korin kohhran pakhat sung lawng ih thubuai khi kan zoh tikah 15 lai a um, tam nasa tiau law. Baibal ah hmat hmat hiah hiah a nganmi maw? Tam nasa. Cucu ziangvek thubuainak pawl si ti le cu bung 1 khi kan siar a si le cang 10 lam ihsin ziangmi thu kan hmu ti le cu a hmaisa ah i group an ṭhen aw. Cucu ziangtin an ṭhen aw ti le kei Paul lam, kei Apollos lam, kei Khrih lam tiin group kha an ṭhen aw ih cuih thubuai cu Paul in a phisin tikah ziangtin a phisin ti le cu Paul in a phisin dan ahcun, Paul hi nan hrangah khenbetin a um maw si? Maw Apollos khal khenbetin a um maw si? Khrih lawng hi kan hrangah khenbetin a um a si ti. Cumi ih an lungrual lonak, an piatana, khami pawl hmuahhmuah funkhawmnak ding ih an damnak ding hrang ih Paul in a phi, Bible in a phi a pekmi cu Jesuh Khrih ih thinglamtah lawng hi si. A saing lo kan ti men ding tiau law, a bul hrampi le a zate hi cui Khrih ih Thuthang ṭha cu si. Cun ziangvek a um lai, kohhran sungah tihsahnak a phunphun, zumtu mah le mah hek awknak, zumtu mah le mah tla tayan cuai aw. Cun yang si, tihsahnak in le pai nupi sualpinak, cucu ningzak le thiam lo coter lam loin an rak zawi awi thei, kohhran sung ih sual zawi awinak maw? Cumi pawl khalah ziang a si ti le, Khrih ih ruang ih a taksa kan si ruangah Khrih taksa cu borhhlawh thei a si lo. Curuangah Jesuh Khrih ih ta kan sinak, in leinak thu kha cu thotho hi a sim. Curuangah a zate kan rel a si le cu cui piatana pawl hmuahhmuah tihdamnak cu ziangmi si ti le Thuthang ṭha kha a si. Curuangah tuihsun ah Thuthang ṭha cu ziang si, kan damnak a si, lungrualnak khal a si, pakhat le pakhat duhdawt awknak, kan piatana bul hrampi ih cu tidamtu cu, in tidamtu cu cui Khrih Thuthang ṭha kha si. Cucu Paul in hitawk kha cui Khrih Thuthang ṭha cu ka zahpi lo, ziangah ti le a zumtui hrangah Pathian thiltihtheinak a si ti kha in rak sim. Curuangah ziang a sim ve, cang 17-nak ah, cuticun miding fel cu zumnak in a nung ding a si. Curuangah a zaangfahnak ruangah zumnak ih ziang kan si, rundam kan si ih, rundam kan si hnuah, zumnak thawi rundam kan si hnuah, kan Khristian nunnak khalah ziangtin kan nung, ke kan kar, zumnak thotho in ke kan kar a si. Hitawk ih zumnak a timi cu ziah khuitawk ta Habakuk sunglam ta a rak lakmi si maw? A bul hrampi thuthlung hlun ah. Sinain thuthlung hlun ih ka miding fel cu zumnak in a nung ding timi le Rom sung ih zumnak, miding fel zumnak in a nung ding timi hi a context a bang aw lo. A hmaisa bik ih thuthlung hlun ta a rak lakmi ahcun ziangvek dinhmun ah an ding ti le ral in an simi, ral in an kai thlang ih, cutikah profet in a sim cia vekin an inn an neihmi thil hmuahhmuah khal a cem thluh ding maw? Zianghman neihmi khal nei loin a cem thluh ding a si nain, cutivek dinhmun leilam ih harsatnak an ton lai caan khalah Bawipa rinsan in an nung ding timi si. Thian Rom sungah cun, kannih miding fel cu a timi cu Khrih ruangih miding fel kan si zonak, thiamco kan si zonak cu Khrih zoh in, Khrih zumnak in khan, a nung vivo ding a si timi kha hinah hin in rak sim ih, cumi ah i bung 1 cang 18 ihsi khin cang 32nak hi a cemnetnak kha ziau pawl, ziangmi kan hmuh ti le Gentile pawl thiam lo conak thu, Pathian hmaiah thiam lo co an sinak thu pawl kha, cang 18 lam kan rak zoh a si le cang 19, cang 20 lam ahcun Pathian ih phuan suh awknak ziang a ti, an rak pom lo a ti si lo maw? Pathian ih thuphuan an pom lo, an hnenah langter in a um zo nain an pom lo a ti. Curuangah cumi ihsi cun khuitawk ah an pial deuhdeuh a si ti le cu sualnak ah, thuknak ah, thuk sinsin ah Pathian hnen ihsin an hlohla sinsin. Mi zokhal in Pathian ih ṭongkam suak kha a nunnak hrangah, Pathian ih ṭongkam kha, Pathian ih phuan suakmi hi a thutak hi a hnawl le vete cun thuk sinsin ah, hla sinsin ah Pathian hnen ih pial ding lawng kha a hmabak thlang kha a si. Curuangah hitawk ah kan zoh a si le, ziang kan rak hmuh ti le cu, cuticun Pathian phuan suaknak, Pathian ih a phuan suaknak an pom lo le vete cun ziang dinhmun an ding, sersiamtu kha an hnawl ih, sersiammi kha ziangmi dinhmun an ret ti kha Bible in, sersiamtu an hnawl ih, sersiammi kha ziangtin an tuah? Aw, Pathian ni ah an ret si lo maw? Cutikah an bia ti. Curuangah kha cumi cu a atthlak bikmi maw, thlengawknak, sumtuahnak, ziang kan ti ding ha, sumtuahnak ṭongfang a hmang ih, exchange timi kha ṭongfang ah khan. Cumi a atthlak bikmi sipuai tuahnak kha si mai. Cucu ziang ha si, Pathian nung kha an hnawl i, sersiammi kha Pathian dinhmunah an ret a ti. Cuih si cun, ziangmi in a rung thlun vivo si ti le cu, an thinlung sung khalah ziang a ti, Pathian camter an duh nawn lo a ti. An khuaruahnak sung khalah Pathian timi thu hi camter, umter hi a duh in an duh nawn lo. Ziangmi in an khat thlang, an mai duhnak, an mai khuaruahnak in an zate in an khat thlang i, curuangah Pathian i thu an lun duh lo vekin Pathian in annih khal cu ti, ziang a tuah ti, siatralnak kut ah a ap ve. Siatralnak kut ah ap timi cu kha va siatsuh in va um uh tiah Pathian in a pekmi si loin Pathian in nan pianpiang ah piang uh. Keimah i phuansuah awknak ka thu nan lun lo ruangah nan duhduh in va um uh a vun ti. Cule vete cun ziangtin an um, nunau le nunau si lo maw, mipa le mipa ngai awknak, homosexual le borhhlawhnak tinkim hmuahhmuah kha khatawk ah khan a rung um thluhmi si. Curuangah Pathian hmaiah cun Gentile khuavel hi thiam lo coter in a um i, Gentile pawl zate cu Pathian hmaiah misual an si ruangah ziang a si ti le cu bung hnihnak ah cun cui pawl cun ziang an ṭul timi hi a run simmi cu rundamnak an ṭul a si ti hi a run sim. Bawipa hmaiah thiam lo comi, misual an si, an sualnak pawl Pathian in a hmuh pawl kha fiangte sim thluh. Cuih sin bung hnihnak ah cun ziang an run sim si ti le cu a hmaisa ah cuti Gentile pawl khal ziang an si, Pathian i rundamnak co ṭulmi an si vekin, Judah pawl khal kha Pathian i rundamnak co ṭulmi an si. A sim duhmi cu tuah Rom hin in zirh duhmi cu zohman Pathian hmaiah mifel kan um lo i, mihim kan um lo i, miluat kan um lo i, Pathian i dan le sual dan in kannih cu zianghman cang thei lo dingin in khum bet tang thluh timi kha, cumi kha hinah hin in rak simmi si. I, hinah thuṭhennak thu bung 2 kan rak zoh a si le, cang 1 ihsin cang 16nak sungah hin Gentile pawl Pathian i rundamnak an ṭulzia thu pawl kha kan rak zoh ding i, a hmaisa cang 1 ihsin cang 11 sungah khin ziangmi pawl kan hmu ti le cu, Pathian i thuṭhennak, thuṭhentu pawl khal thuṭhen i an umnak ding thu kha hinah hin kan rak hmu. Cang 1 kha kan zaten kan rak siar tlang pei uh aw. Cang 1nak ah, Rom bung 2 cang 1nak ah kan zaten Aw, himi ah a hmaisa ah zo kan hnah hin kan run hmuh ti le cu Gentile pawl thu a hmaisa a run rel i, cule hinah bung hnihnak kan zoh a si le cu i thuṭhentu khal, thuṭhentu lala khal thuṭhen i a umnak ding thu kan rak hmu. Cang 1nak ah ziangruangah khatawk ih mi thuṭhentu kha amah lala thuṭhen ih a um ding? Bible in ziangtin in sim? Cang 1nak ah Ziangtin e? Aw, a soiseltu khalin an soiselmi thil cu ziang a ti? An tuah ve. Thu an ṭhen nain thu an ṭhenmi vek pawl lala cu anmah in an tuah ve thotho ruangah annih khal a tlun ih Gentile pawl kan relmi midik lo pawl vekin, mi tenum le mi borhhlawh pawl kan relmi pawl thawn ziang a si, Pathian hmaiah an dang cuang lo. Si lo maw? Annih cu midik lo an si, annih cu Pathian dan bal an si, annih cu mi ṭha lo an si. Thu an ṭhen rero lai ah anmah lala khal in cuih an thuṭhenmi cu an thlun, an tuah timi kha kan rak hmu ih, curuangah annih cu an tuah, an thuṭhenmi lala an tuah lawng si loin cang 2 kan zoh a si le, annih cu lemcangtu men an si timi kha kan rak hmu. Cang 2 kha kan rak siar ta kei uh aw. Cang 2nak ah. Aw, curuangah Pathian in cuti vek pawl cu ziangin thu a ṭhen ding si ti le cu, ziangmi in thu a ṭhen ding? Pathian in ziangmi in thu a ṭhen ding? Thu, ai, kan va ṭih ve, ziang so. Aw, thutak in maw kha, kan sal kei uh. Pathian in anih cun thu a ṭhen tikah, a tlun ih thuṭhentu cun thu a ṭhenmi vekin amah a tuah lala, si lo maw? Asinain a hnuai ah Pathian cun anih cun thu a ṭhen tikah, ziang vekin thu a ṭhen ding si ti le cu, thutak in thu a ṭhen ding a si timi kha, Pathian ih thuṭhennak, thutak ih thuṭhennak ding thu kan rak hmu. Curuangah cang 3nak kha kan vun siar bet sal ding aw. Aw, curuangah khan anih cu ralṭha takin mi thu a ṭhen. Ralṭha takin mi thu a ṭhen ih, cuticun aa takin thu a ṭhen ih, ralṭha takin a tuah nain, cuih a tuahmi vek lala amah in a nun ruangah Pathian ih thuṭhennak ihsin ziang a ti, na luat ding maw si? Hitawk ih thusutnak hi a leng ihsi ti san, aw suak ih sannak ding a si lo nain, Baibal hi a famkim zia cu, kan thinlung sungte ih kan san dingmi a phi pek ciami thusuhnak a um. Cucu hitawk ah hi tla hin a si. Maw, Pathian thinhengnak ihsin an luat thei ding maw si? Cuti vek cu ti tikah sannak cu ziang a si? Luat thei hlah. Khakha thinlung sungah a fiang zetmi thusuhnak sung ih sannak a ummi. Cun ṭhimnak ah Rom bung 8 sung khalah, cuvek khavek cia ih thusutnak kan hmuhmi cu Pathian duhdawtnak ih ta cu zo in so in ṭhen thei ding, si lo maw? In ṭhen thei ding, thinlung sungah a phi a rung fiang ih mahte ah ṭhen thei hlah, zohman in ṭhen thei hlah timi kha. Cuvekin hitawk sung khalah Pathian ih thuṭhennak cu a parah a thleng ve hrimhrim a si ruangah a luat cuang lo ih, cang 4 ihsin cang 11 sung kan zoh a si le, curuangah Pathian ih thinlingnak, Pathian ih thinhengnak cu a parah a thleng a si timi kha kan rak hmu. Cang 4 ihsin kan rak siar vivo kei uh aw. Cang 11nak kha kan Baibal cio kan rak kai ding ih, cang 4 ihsin cang 11nak ah. Kha, lungawi. Pathian ih thuṭhennak cu tuah a si tikah a hmaisa ah kan rak siar vekin Pathian in thutakin thu a ṭhen ding a si timi kha kan rak hmu ti aw. Curuangah Pathian ih thu a ṭhen tik ih a hmanmi a daan cu thil dang a si lo, amai thutak, amai Bible, a daan, a ṭongkam thotho kha si. Cule cang 6nak ah khan Pathian ih thuṭhen daan ding thu kan zoh a si le ziang vek kan hmu thei? Cang 6nak ah khan mikip anmah ih tuah vekin a rul ding, a sam le sal ding, a pe ding si lo maw? Curuangah Pathian cun ziang vekin thu a ṭhen, thutakin thu a ṭhen. Cuih si in ziang vekin kan tuahmi vekin cun a netabik kan run siarmi a ziang kan hmu. Thleidan, hmaisong nei loin ziang a tuah ding, thu a ṭhen thluh le sal ding a si. Curuangah kan Pathian cu zohman hmaisongmi a nei lo, zohman duhsakmi khal a nei lo ih an tuah vek le dik zet le fel zet ih thuṭhentu Pathian a si. Kan Pathian sunglawi seh. Aw, curuangah hitawkah cuti vek ih a thlen lonak dingah cang 4nak ah khan malte kan vun kir sal ding ih ziangmi kan hmu, cang 4nak ah khan ziangmi Pathian ih ziangmi kan hmu? Pathian ih thinsaunak si lo maw? Zawi theinak, maw? Zawi theinak kha Peter kuatkhat sung khalah, Peter cakuat sung khalah Pathian tuihsun ni tiang a rat lonak cu mi hmuahhmuah in rundam an co theinak dingah a ti si lo maw? Hitawk khalah Pathian ih thinsaunak cun ziangmi ding hrangah a si ti le mi pawl an lung an thleng aw ih an lung a sir theinak dingah a si a ti. Curuangah Pathian thawi pehzom awknak a nei hrih lomi Pathian thinhengnak a tuartu dingmi pawl in tuihsun ni ah ziang ruangah leilung tlunah sual zalen zetin a feh rero ih ziangah thuṭhen in a um hrih lo a si ti le cu, cumi lakah Pathian ih zaangfahnak kha a luang liam ih cumi lakah mi tamtak sual sir in Bawipa ih hnen ih a ra kir dingmi hi Pathian in thinsau in a hngak ringring ruangah a si. Curuangah tuihsun ah kannih khal Pathian thawi pehzom awknak nei hrih lomi kan um a si le tuihsun hi kan hrangah caan ṭha a si ti hi kan run sim duh bet a si. Pathian in ziang ruangah tuihsun ni tiang ka nunnak in lak lo, ziang ruangah amah ka theih theinak dingah a si, amah thawi pawlkom awknak kan neih theinak dingah a si timi kha hitawkah cang 4nak ah kan hmu. Sinain Pathian cun amai tikcu caan te ah thu a run ṭhen thluh le sal thotho ding ruangah ziang vekin thu a ṭhen ding, thutakin thu a ṭhen ding, kan ṭuandan vekin thu a ṭhen ding ih thleidannak hmaisongmi nei loin thu a ṭhen dingmi a si timi kha cang 11nak ah tiangah kan rak hmu. Cuih si in cang 12nak ah khan thuṭhennak dik lotu pawl thuṭhen ding, siatsuah in an um ding lawng si loin cang 12nak ah ziang si kan rak siar ta pei uh aw. Thil sual a tuahtu pawl ziang vek an si ding timi cang 12nak ah in sim. Aw, cang 13. Kha kan hmuhmi cu cang 12, cang 13, cang 14, cang 15 lamah kan hmuhmi cu a tlunah thuṭhennak thu kan hmu zo. Tu khalah daan nei lo pawl khal kha thuṭhennak in an luat cuang lo ti aw. Daan nei lo a timi cu zo pawl so a si? Zoha daan nei lo pawl a timi cu Gentile pawl kha a si. Mosia daan an nei ve lo si lo maw? Asinain daan an neih lo ruangah kannih Pathian kan thei thei lopi, daan kan nei lopi ti kha annih puhmawh ding an nei cuang lo kha. Ziang ruangah a si ti le nganmi daan an nei lo nain cang 14 kan rak siar ding ih cang 14 ah ziang kan hmu? Ziang vek daan an nei? Cang 15. Curuangah a fiang em em mi cu daan nei lo pawl khal thuṭhennak in an luat cuang lo a ti. Daan nei lo pawl timi cu Mosia ih daan nei lo pawl. Asinain annih khal daan nganmi, Mosia daan vek nganmi an nei lo nain annih khal an sia le ṭha theihnak ah an thinlung ih nganmi daan an nei thotho si lo maw? Curuangah annih khal cu cuih an sia le ṭha theihnak cun ziang a ti, thiam lo a coter thul a ti si lo maw? Curuangah annih khal kha kannih daan kan nei lopi, Pathian kan thei lopi ti theinak an nei lo ih an sungih a ummi an sia le ṭha theihnak daan cu anmah Pathian ih thu a ṭhen ni tikih anmah dokalh ih tetti ah a um dingmi thotho kha an si. Curuangah Pathian in, Pathian hmaiah cun ziang a si, puhmawh ding an nei lo. Curuangah hitawkah ziang a si a langter ti le cu Jentail pawl hin ziang an ṭul, Pathian ih rundamnak an ṭul. Cuvek thotho in Judah pawl khal in Pathian ih rundamnak an ṭul. Judah pawl ih Pathian rundamnak an ṭul zia cu bung 2 cang 17 ihsi khin bung 3 tiangah khin kan rak hmu ih, bung 3 cang 9 ihsi khin cang 23 tiang lam kan rak zoh asile Jentail khal, Judah pawl khal Pathian hmaiah mi borhhlawh, mi thianghlim lo, Pathian ṭul, a rundamnak kan ṭul timi thu kha hinah hin in rak sim. Tuizing cu hitawk tiang hi kan rak zir dingmi sisehla, bung 2 cang 1 ihsi in cang 16nak, cang 16nak ih netabik kan tlangkawmnak ah Jesuh Khrih hmangin Pathian in minung pawl ih thuthup maw, mi pawl cu thuṭhen ni ah, thuthang ṭha milin thuthang ṭha vekin thu a ṭhen lehsal ding. Ruangah kan theih dingmi cu tuisun ni ah Pathian thawi remawknak a nei hrih lomi pawl zate Pathian ih thuṭhennak hnuai ah, Pathian ih thinlingnak hnuai ah, Pathian thinhengnak, anmahte khawl aw rerotu sawn an si timi kha bung 2 cang 1 ihsin cang 16nak sungah kan rak zir theimi sisehla, bung 2, bung 3, cang 20 tiang khi kan ṭheh asile, ih, exam cu si lo nain exam vek kan nei ding ih maw? Sinain thinphang hlah uh, cumi cu hitawkah si loin mikhun ka run ngan ding ih mikhun ka lo zem ke, inn lamah nan rak phi ke, cuih sin biakinn ah nan run keng leh ding kha kha. Cucu, curuangah rak siar, ṭha tein rak siar cia uhla, cuih si in Pathian thutak ih kan ṭhanlen taktak kan duh ahcun si lo maw? Pathian thutak kan duh taktak ahcun khami kha kan tuahnak hmangin ziang si kan ṭhanglian thei ding. Culole cu, hrekkhat tla cu note tla kan la cuang lo ih kan ngai men ih, inn lam kan thlen khal le kan zoh bet cuang lo ih, cuticun Pathian thutak theih cu har deuh awm tak tia uh law, ngan khum le zoh rero hmanin hmin sin thei lo ti lai ah, curuangah kan rel duhmi cu kan zatein kan zuam ko ih, kei tla ka zuam ve nasa ka tlin tawkin maw, kan zirtlan theinak dingah si kan zatein khatin kan zuam ding ih Pathian thu theihnak ah sa khatte ah, hmun khatte ah kan zatein kan ṭhangtlang thei ding ti kha tuizing ah kan run sawm aw duh le si. Pathian in a thu kan zate hrangah theihfengnak a tharin in pe in amah kan ṭul zia theihfeng sinsinnak a tharin in hruai hram seh. Zamnak kan run nei ta pei. Kan Pathian kan lungawi tuk tuizing caan ah, Bawipa, lei le van siatral hmansehla siatral lo dingmi na ṭongkam, Bawipa, voi tampi ahcun kanmahte kan hmu aw thiam lo ih kan thei thiam aw lo ih kan sinak diktak hmu theitu nangmah lawng na si. Na Cathiang sungin Bawipa fiangte ih kan sinak vek rori in sim fiang ih Bawipa minung pawl in nangmah lo in zianghman kan si lo zia le nangmah kan lo ṭul zia, nangmah lawng hi kan ziangkim na si zia a tharin in theihter lehsal ruangah lungawi thu kan lo sim a si. Tuisun ah hitawk hmun ih ra suaktu kan zate pakhat hrelh loin, Bawipa kan Pathian, na rundamnak co in, cuih rundamnak thutak sungah lungawinak, hnangam daihnak thawi ṭhanglian ih nangmah ih ṭhatnak le na zaangfahnak cen le Bawipa cuih thutak sungah kan ṭhanlen vivo theinak dingah Thlarau Thianghlim in kan zatein sunzomin in hruai vivo hram aw. Tuisun kan caan tang laimi hmuahhmuah khal na kut thianghlim sung kan lo hlan. Thihnak neh thosal Nazareth Jesuh hminin thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen.